Versöök mal mit Kommodigkeit, mit Roh un mit Kommodigkeit. Dormit kummst du ok wieder, as du denkst. Un wenn du schöön kommodig büst un ok dat Lachen nich vergisst, so, denn kummt dat. Ik heet jüm hartlich willkamen hier bi mi to'n Stremel Plattdüütsch. Platt för Plietsche. Hier geiht dat nich üm Welt retten oder den nächsten Digitalisierungskraam. Nee, hier geiht dat üm en ganz normalen Alldag. So as mit Tücken un Tüdelkraam. Ik bün Reimer un weer fröher mal Lehrer un schriev nu as Rentier lüttje Geschichten, de dat Leven schrieven deit. Un dat männichmal mit so'n lütten Grientje. Un mien Devis is: Versöök dat mal mit Kommodigkeit. Denn wenn dat allens nich mehr so richtig lopen deit, denn hölpt dat nich mit'n Kopp dörch de Wand. Dat gifft blots Bulen. Mit en beten Humor geiht dat meist von ganz alleen. Ik lees jüm hüüt de Geschicht vör: Fitnesstracker. Siet ik en Smartphone heff, kann ik goot un geern op en Klock verzichten. Ja, de is mi sogor lästig worrn. Jümmers dat Gebammel üm mien Handgelenk. Siet Johr un Dag liggt mien Klocken in so'n Pappkassen in de Schuuvlaad to Huus. Un liekers hett mien Fru mi annerletzt to'n Geboortsdag so'n niemoodschen Fitnesstracker schenkt. „Du sittst to veel in't Sofa, du musst mehr in Gang kamen“, dat weer de Snack von mien Fru. „Du bruukst een, de op di oppassen deit, de di seggt, wo dat lang geiht.“ Över Bluetooth is dat Ding denn ok noch op Toon mit'n iPhone verbunnen. Disse Fitnesstracker is man nich blots en Klock. De meet denn ok mien Puls un seggt mi, wodennig ik mi bewegen do oder ok nich. Dat heet ok nich, dat dat lang duern warrt. Dor meldt se sik denn al, de nee'e Oppasser, mit so'n Summen, so'n kettelige Vibration. Dat weer dat Teken för mi, dat ik mi rögen schull un bewegen schull. So'n Oppasser kann ganz schöön gnatschig ween. Jüst to de Tiet, wo ik kommodig mien Daagblatt lesen will, denn röddert dat Ding los. De fraagt ok nich na Wind un Weller. Den Tracker is dat doch ganz egal, wodennig dat regen deit. De kann mi mal. Ik loop un gah spazeren, wann ik dat will. Nieschierig bün ik aver liekers op dat, wat dat Gerät hergeven deit, wat dat meten deit. Toeerst heff ik dat mit Suutje angahn laten. Dor keem de Puls man blots so sacht op 60 Slääg. Dat reckt aver nich, meen mien Fru. Eenmal an'n Dag schall de Puls tominnst 130 Slääg kamen. Un sodennig müss ik ok noch mehr in Gang kamen. Ja, dat dee ik denn jo ok. Duer nich lang, dor puckert dat Hart üm mehr as in de, dat Bloot steeg mi to Kopp un de Sweet leep mi langs de Backen. Man mutt dat jo aver ok nich glieks överdrieven, dach ik mi, un bün denn ganz kommodig na Huus gahn. Un nu dreeg ik düssen Klookschieter von Klock jümmers an mien Handgelenk, un dat sogor in de Nacht. Nu weet ik sogor, wodennig mien Slaap aflopen deit. Eenmal bün ik sogor merrn in de Nacht von dat Vibreren opwussen. Toeerst heff ik dacht, ik harr de Tiet verslapen un müss opstahn. Aver nee, de dusselige Klock, de wull mi man blots wohrschauen. Se hett mi blots kloor maakt, dat mien Puls över 180 Slääg rasseln dee. Sweetnatt bün ik ut den Albdroom opwaakt. Mit mien Loperie is mien Fro ok nich so recht tofreden. Denn wenn ik so miene Runnen dreihen do, denn kumm ik man blots op 3 bit 4000 Schreed. Un dat is nich genoog. Du musst tominnst 10.000 Stappen maken. Dat is en bresig Maat för dien Gesundheit. Wat? Ik schall 10.000 Mal topedden? Geev ik mien Fro to verstahn. Weetst du, wo veel Kilometers dat sünd? Denn sünd dat bi twee Schreed op en Meter doch 5 Kilometers. Mann, dor fohrt anner Lüüd doch mit Auto hen, un du verlangst von mi, dat ik to Foot marscheren schall? Na ja, ik heff dat denn mal utprobeert un heff mi den Törn en beten opdeelt. Mien Fro kannst aver ok nix vörmaken. De kontrolleert mi mit op ehr Handy. De kann genau sehn, wo ik langlopen do. Dat is de totale Kontrolle. Kannst di nich mal mehr in 't Stratencafé setten un en schöön gemütlichen Koffie drinken. Big Brother is watching you. Ik kaam mi vör as so'n Knastbroder mit en Footfessel. Een Vördeel hett dat jo: Kannst nich verschütt gahn. Un wenn een wat tostöten deit, denn is glieks Hölp dor. Aver liekers, wenn mien Madam dat Kontrolleren, ünner de Ogen holen un Vörschrieven deit, denn stell ik de Fitnessklock ut oder ik riet den Tracker hendaal un smiet em to de annern Klocken in de Schuuflaad, denn heff ik wedder mien Roh. So, dat weer 't för hüüt. Ok wenn dat knirscht in de Knaken oder in Kopp, denn denk doran: Platt snacken hölpt, un Grienen eerst recht. Bliev plietsch, bliev locker un denk doran: Versöök dat mal mit Kommodigkeit. Un wenn jem dat gefallen hett, denn kiekt mal wedder bi mi rin. Versöök mal mit Kommodigkeit, mit Roh un mit Kommodigkeit. Dormit kummst du ok wieder, as du denkst. Un wenn du schöön kommodig büst un ok dat Lachen nich vergittst, denn kummt dat Glück alleen na di na Huus. Wat schall ik woanners as hier op de Welt? Ik will gor nich weg hier, ok nich för Geld. Bi uns in Norden is dat schöön, drum wüllt wi nich woanners ween. Twischen Noord- un Oostsee snackt wi Platt, de Krone von Düütschland, so is dat. Versöök mal mit Kommodigkeit, mit Roh un mit Kommodigkeit. Dormit kummst du ok wieder, as du denkst. Un wenn du schöön kommodig büst,